Guys, ngok arung sém koyuka po nikkurté, nikkurté émna sin ngok tani sé nikkur bima. Kumríksudung, namaste. Guys, sílo nolukkolopé dhamaka lok sin dhamaka né ngo guys, video ngako bomabidung. Guys, sim sílo ngo kapila video mokumapé dun mane ngo guys, ajjoko madur masol dung, odok légang ngo guys, nolukkolopé ngo video ngom ajjo sin bilangkumapé ila dungai. Odokké guys, nol madu pé Jagun Roaster bí video bikumala. Tani sé angol dung émna, face sé angol dung émna, sekal sé angol dung émna, madu pé guys, ngo video bikumana ma bojé dinko ikabo, émpila ngo dumídé sin araikangkung, agot do dumídé ajjo da guys. Guys, sé photo so nolu ajjoko kapoto, dumídé ngo tokkutu tu guys. Émpila guys, supak ngokké dumídé araikangkung. Émpila guys, sílo nolukkolopé ngo dhamaka lok sin dhamaka né buari viral video ngo guys, nolukkolopé roasting ipé émna méngkidung guys, video dém ngolu ajjoko kapak polai. Odokké noluk ajon sé sin ajjoko nolukkolopé agomko lopé bíkké sin ekta YouTube channel ko kadung, bík YouTube channel dok link ém ngo ajjoko nolukkolopé ngo líkbi, appíngé bík channel ém nolu appíngé subscribe bi. Kumríksudung Mising réngam. Odokké sílo ngolukké duro, Jagun Roaster ké channel so ngo sílo first time néngodung guys. Odokké appíngé ngom sin kangkin na, odokké ngokké channel dok aminé Lusangko Jagun émna dung, odokké nolu search gomin paipa, Lusangko Jagun émna search gomin paipa. Appíngé guys, nolu like, comment, subscribe, share ibilang appíngé. Guys, ngok arung sém koyuka po nikkurté, nikkurté émna sin ngok. Guys, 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 tattobo nolu. Tattoboi, supak guys, ngolu roasting video dém, aina full né video dém guys, supak ngolu kapang osai. Kintu lang guys, supak ngolu film dém líkbo molai, supak ngolu mamo bí film dém start bomyébo. Émpila guys, nolukkolopé sin ngo upak video dém ngo edit bom négi. Guys, video dém, mamo ké agom nam clip dém, film shooting nam clip dém ngolu ajjoko kalík polai. Odokképak guys, nolukkolopé Jagun Roaster bí original agom dém guys, lubiyé. So guys, ngolu mamo ké film dém, full video dém, ngolu full film dém ngolu ajjoko kalík polai. Tani sé nikkurbima, arokké nikkur bima. Mamo, nikkur poyo, nikkur poyo. Sé ngolukké yame sísang dumala. Bí na nikkurbiyén. Édé mane bíro. Édé na bíro, ngolukké dun yame sísang kísang magela bí nikkurnang magolude mamo kangkan bí na. Mamo, okkom émna médun asin dé. Sé ngolukké yame sísang bírolang yamném lamada. Ngolukké dumala, mumpai yame sísang dunné. Nikkurbiyépé, édé mane bíro de ei. Édé na bíro, édun yame sísang la bol kal dudak so mamo ngolu mai nikkur mane wa kom nikkurbiyé. Guys, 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 tattoboi. Yame sísang dumogelang ngolu mamo bulu mane, nikkurné kamang, nikkurné kamang émna lulu. Te ngolu Mising yame dumalang, bulum tato mane. So guys, ngolu video dém ajjoko kalík popayé na. Mamo ké agom dém ajjoko ngolu tatlík popayé na. Odona guys, ngolu appíng details dém kinnayé na. Édé mane bro? Édé na bro. Kai, kalík guys, mamo ké video dém kalík polaju, odokképak ngolu details agom dém nolum lubila. Mamagé ngo nikkur sé bom naglu sa tonem supagong nikkurbidung, nolu kapai. So Mising réngam, supak ngoluk mamo bí, bík arung dém kapé nikkurton, édém guys, supak ngoluk mamo bí léngkanbiyé. Kintu lang guys, ngoluk mamo ké arung nikkurnam dém ngolu ajjoko kalík polai. Lomdana kangkor rupai kam nikkur tagri. So yam, sémpé nikkurbil dung, oka filter gamla édé betpakka émpila, aglu sadana supak nikkur molle tango. Édéna guys, édéna ngoluk mamo ké bettané arung dé na. Guys, supagona mane nikkurbitoné, kintu lang yame sísang kona guys, nikkurbitoné, kintu lang guys, édéna ngoluk mamo ké funny video, Mising full video dé guys. Odokké guys, nolu video ngé otom kabong émna mayoké guys, supak original ngolu Mising viral film kídé video ké guys, supak dungai da original kídé guys, ngolu kangabrai ma da video dém guys, ngolu Mising film kídém last olop kangap polai. Odopak guys, ngolu original yame sísang full video dém pai. Édé mane bro, édé bro. Hey guys, supak ngolu video dém kalík polaboi. Maím aipé kosto kang. Okko mamo, okko. Ha? Maím aipé kosto kang. Tapi kan maím imo do aipé kosto kang dagén. Kinto bo guys, kinto bo. Bro, kindulang. Kindung bro. Bang maím ké kosto lang kindak. Kindung. Abíng bí okai ko maím ita grung. Ita grung ita. Ita grung ita. Ita grung ita. Guys, ngolu mamo ké full video dém guys, maím ké ika mun sunan dém ajo ko ngolu kalík polai. Okko miton, abíng bí, okko miman guys, video dém ngolu ajo ko kalík polai. Édé mane bro? Édé na bro. Okay guys, video nam kalík gelapé ngolu agom lulapé guys. Édémpé kosto kané, édémpé kosto kané. Mamu bí aipé kosto kang, aipé kosto kang na lutíla dudak. Émpila maím ké kosto nam dém no léngkané bimara. Guys, okko miyan bro. Maím ké mamu ké kosto nam dém léngkan bimara pédé. Bro, édéna guys, rokke maím ké mamu bí aipé kosto kang, kosto kang émna lutíl dung. Kintu guys, ngolu kalíng siebo, kapin karono kosto kan, kap kosto kan. Mamu bí rokke kosto mula aiyela. Mamu kosto nam dém bíngkang émdak, édém ma ngolum léngkan ma bidung guys. Rokke appíngé kalík polai mamu video dém. Odokké guys, mamu ké, maím ké kosto nam dém tatla mane. Okolai bíngka hon, alagdai bíngka son, ya, migmodai bíngka son na. Okolai bíngka hon guys, ngolu kinma dopak, mamu ké bíngna magom dém takkolai, okolai kang bíngka. Bíngkang. Wah, bíngkang mamu? Are? Abíng bí maím bí dopai paktun nom, yumé yumé do. Émpila mal mamu bí lusul dungai, aipé kosto kang. Okko mil five. Tattoi bo pédé, mamu ké mane, maím ké mane, kosto nam dé okodan, mane, bím mane airupé tani kapai ton, na abíng bí kapai ton, maím yumé do, mane kinku mang, mane bíngkang émda. Na migmodai bíngka son, na alagdai bíngka son, na okolai bíngka son, kinman na, ajo ko buro, ngoluk mamu mé lubi tokai, ngoluk Mising réngam sé tatdopé. Hello guys, Mising réngam, rokka appíngé tattok. Okay, mamu bí bíngkang, bíngkang émdak, okolai bíngkang hon ngolu kinmang baru, migmodai bídu hon, alagdai bídu hon, okolai bídu hon. Kintu bíngkang, bíngkang émdak, mamu bí kintu, édíloin bínam dém léngkan mang ngolum. Kapé mamu? No léngkan pam na mane ngolum aku mamu no. Nok bínam dém man ngolu kalíng siebo, okolok ba bíngkang si. Okay guys, siloké video sé only entertainment video guys. Odokké sékosin, aglíla duyoka sékosin. Mayan matala Jagung roaster bí aimang, aimapé video bí modagén nan nolu méyoka. Émpé mane sé video sé funny video, yirman soman video, only entertainment video ngépé. Guys, ngolu Mising réngam sé mépola dulai, yani ki ngolu yirman soman la dulai, ngolu funny video ko roasting manlai, ngolu Mising buari le dulu, mane ngolu Mising buari le désin, ainé ainé comedy funny video modak, édém lom sin ngolu roaster le dé mane roast la dulai, mane mépo dopé, mépo mangan na, ngolu Mising réngam sé dudopé, émnapé guys sé video sé ngo nolu kolopé, yirman soman légapé sé video sé mobitung, émpila guys nolu sékosin Jagung roaster bí aimapé video motak émna nolu comment ko biyoka, odokké aimapé méyoka. Ngolukké buro ajo ko nolu lu. Guys, odokké nolu sé ngolukké siyum ké video monam sém nolu guys serious pé mépa lagima. Just siyum ké video sé ngolukké yirman soman. Only ngolukké entertainment video ngolu Mising réngam. Appíngé kai Mising réngam yirman nai soman nai émna pé dakona guys, odokké ngoluk mamo kangkan bole tiko ainé ainé video ngam poma bida ngoluk légapé ngolu ina remeng roast langkula ngolu yirman soman ura guys. Appíngé guys ngolu kokke yirman nai ngolu appíngé mili gela yirman nai émna méra guys. Appíngé guys like, comment, share. Appíngé bilang guys. Odokké guys, silok video sé. Silok video sé. Sébo. Sébo.